Zaman hayır olsun, siiredicilär. Efirdä programma "Lafedelim" Büük Alılın. Büün biz lafedecez gagauz dili için, gagauz literaturası için. Musaafirliktä büün bizdä geldi taa Vulkaneştän peetçi Görgi Topal. Görgi, zaman hayır olsun, hoş geldiniz büün programmamıza. Hayır olsun. Sizi çoktan bekleriz. Çok saa olun, ani teklif ettiniz. Çoktan sizi bekleriz. Yolunuz uzak, onuştan bölä uzun yolunuz oldu, ama genä dä saa olsun, saa olunuz, kısmet oldu, geldiniz, büün tanışêrız sizinnän taa yakından. Yolumuz derkän uzak diil, pek uzak, ama çok işlerimiz var. Ölä. Taa hep zaman ayıramadık bu iş için, ama şükür ki Allahın yardımınnan bulundu bir, nicä deerlär, bir parça vakıdımız da buluştuk. Görgi, çoyu bizim artık Gagauziyada, sanêrım, ani Gagauziyanın dışında da sizi artık tanıyêrlar nicä bir peetçi, nicä bir adam, angısı yazêr kendi şiirlerindä, çok anêr Allahı, çok anêr inanı, dini. Bölä bir ayırı bir yoldan gidersiniz, gagauz literaturasında bir ayırı yol çizdiniz kendinizä. Sizin dä var bir ii bir dostunuz, angısınnan barabar, Milevlan barabar gidersiniz bu yoldan. Bu sizin bölä bir püf noktanız deyelim, bölä kendi bir noktanız, angısı sizi bölä ayırı bir peetçi yapêr bizim gagauz literaturasında. Ama elbetki bunun mutlaka lääzım olsun bir temeli. Neredän bu sevgi literaturaya başladı? Bu sevgi küçüklüktän mi çeketti? Osaydı, angı zamanda siz duydunuz kendinizi, ani te bu var sizdä, bu talant da, onu lääzım ilerletmää? Çok saa ol. Elbetki, küçüktän başladı bu işlär. Genç kana, nicä hepsi, sevgi açan kalbinä dürter, o zaman başlêêr bir şeylär. Kimdä nasıl? Bendä bu uurda başladı. O da benim özelliim, nicä deerlär. Başladım yazmaa sevgi uurunda ilk peetleri rusça. Bizim, nicä siz annadêrlar, dooru mentalitetimiz. Aslında biz üürendik rusça, rus okullarında, rus şkolalarında da biz düşüneriz dä demäk ki artık rusça taa çok. Ama ne var benim içimdä, ani benim, hem dä şükür deyim Allaha, ani anam, bobam bendän küçüktän dä ayledä lafettilär gagauz dilindä. Onun için şükürüm, ani gagauz dili dä bendä bir tarafta kalmadı da, geldi zaman, koledjä sora açan girdim, burada, Komratın pedagogika koledjindä, Çakirnaa adına. Orada başladım gagauzça da yazmaa. Neçin ani vardı benim üüredicilerim. Onnar sevärdilär gagauz dilini. Da onnar teklif etti. Görgi, denä yazmaa gagauzça da. Neçin ani burası Gagauziya, biz yaşêêrız Gagauziya. Denä, senin gözäl gagauz dilin. Denemäk oldu. Bir iki kerä beendilär. Başladılar basmaa gazetada. "Vesti Gagauzii", bencä, o gazetada basıldı ilk peeti. Mavrodin. O zaman benim üüredicimdi, Mariya Födorovna, nasıl adı? Ölä mi? O redaktordu bencä o vakıtta, o yardımcı oldu, o ilerletti bu işi. O dayak verdi, arka verdi bana da, onun yardımınnan bu işlär başladı gagauz dilindä. Rusça vardı birkaç, ama gagauz dilindä. Angı temalar taa çok yazardınız şiirlerinizdä? O vakıtlar sevda teması, patriotika teması, anaya sevgi, vatana sevgi. Nicä dä hepsinin, gençlerin ürekleri o zaman o uurda, o düşüncelär, o fikirlär, onnar da. Ne duygular canımdaydı, üreemdäydi, onu da yazardım. Bu sevgi dediniz, peydalandı taa küçüktän, açan ilk sevgiyi canınızda duydunuz. Küçüklüünüzdä var mı işittiiniz bölä kimsey dä okusun sizä şiirlär, bekim ananız, bobanız sizä bir şeylär, masallar annadardı? Bölä aklınızda bir şey kaldı mı küçüklüktän? Kaldı, elbetki. Benim dädum eski gagauzdu. Ölä var nicä sölemää, o geçirdi çok olaylar, çok denemeklär geçirdi yaşamasında. Annadardı bana, nicä onnar aaçlıı geçirdilär, nicä onnar Bakuya gitmişlär kazanmaa, burada zordu durum, aaçlıktı. Uşak kalabaydı onnarda, 10 uşaktı, dädum da. Da gitmiştilär Bakuya orada kazanmaa da, Allah korumuştu onu, şahtaya düşmemiş. Onunkileri, kiminnän çalışırdılar, oturmuşlar o, ani şahtaya iner, nicä deerlär ona, sincirlernän te bölä indirerlär. Lift mi, ne? Lift gibi, aha. Onnar inmişlär, buna da bilmeerim, er mi kalmamış, o kendiliindän mi nesä gelmiş içinä. Kısmet düşmemiş oraya gitmää. Da bak, o kalêr, deer, haydi, bän öbür, taa bir kerä dä öbüründän inecäm. Bunnar hepsi kopêr, düşerlär, hepsicii ölerlär. Kısmet. Dädu kurtulêr. Da ondan sora te bu Allaha inan peydalanmış onda. Da o hep te bölä Allahı anardı, hep te bölä annadırdı. Da o kadar bän açık aaznan seslerdim bän dädumnan onun o annatmalarını, masallarını. Sora Romun vakıdını annadırdı, nicä onnar arabalarlan gidermişlär, öküzlernän Galadza, orada ahtarılmış öküzlär, ekinnernän. Olmuş türlü işlär. Da orada kurtulmuş, genä gitmiş yamaçtan ahtarılmış. Türlü kumpanalar geçirmiş yaşamasında. Çok, bir üç-dört kerä lääzımmış gitsin hayattan, yani yaşamaktan. Da pek, pek ilginç, pek interesli onun annatmaları. Masal annadırdı. Piperku, sora Länka, Oglan, türlü te bu annatmalar vardı. Da onnar benim aklımda te nasılsa yapıştım bän bu annatmalara, bu masallara. Sora, peet dediniz, peetleri bän rus klasiklerini pek severdim okumaa. Puşkini beenerdim, Lermontovu, Evtuşenko, Esenini bän beenerdim. Onnar sora gagauz dilindä benim Karaçoban Dmitriy benim pek severdim onun yaratmalarını, düz yaratmalarını, prozasını hem dä şiirlerini. Güzel, düzgün, halizdän derin temalı, derin fikirli, filosofiyası var onun derin. Onun için bu uurda benim sevgim peydalandı. Bileyim, ani ilk tanıştığınızda İvan Milevlan, o zamannarda siz geçtiniz taa bir basamak üst, yukarı bu peetçilik uurunda. Çünkü çekettiniz artık peetlerinizi kiyatlarda çıkarmaa. Nasıl tutêrsınız? O vardır bizim programamızda, annattı sizin tanıştığınızı. Ama bizä dä meraklı sizin aazınızdan işitmää, nasıl siz bu tanışmanızı tutêrsınız aklınızda, nasıl onu gördünüz ilk zaman? Nasıl gördüm? Ölä bir güler üzlü bir däducuk yaklaştıydı. Ölä duymuş, bezbelli birisindän, ani bän dä yazêrım, da tanıştık. Ondan sora okudu benim yazılarımı, benim peetlerimi. Beendi. Dedi, Görgi, benim hazırlanêr kiyadım. Te, yakınnarda lääzım çıksın, ama bän ölä bir karar verdim, ani senin dä olsun orada da bir erdä çıksın yarı-yarıya bu kiyat. Bän ölä şaş-beş kaldım, dedim, nedän bu adam bölä? O dedi, bölä bir geldi bir, nasıl, istemek mi, içindän mi geldi ölä? Demek ki, bir uurlarda yakındı bizim temalarımız, yakındı konularımız peetlerin dä, o üzdän o ölä bir karar geldi ona. Da dedi, sän, dedi, yalnız zor üürüyecän bu yoldan. Ama benim nasıl olsa yakın, yakın, yakın çıkmak için bu iş. Da neredä bir kişinin, taa zeedeleyeciz sayfaları da senin dä olsun, birdän çıksın bu kiyat. Tamam, dedim, nedän olmasın? Da ondan sora çalıştık 3 yıl. Biz sandık, tez bu işlär olacek. Onun çıkaceydı 3 yıl ileri kendi kiyadı. Ani benim olmasaydı orada. Biz dedik, tez olacek bu işlär, ama olmadı. Başladı bir redakţiya, ikinci redakţiya, taa nesä, onu diiştirmää, bunu diiştirmää. Gagauz dilin gramatikası da biraz zor. Şindi rusça yazılıydılar, gagauzça yazılıydılar. Onnarı lääzımdı çevirmää bir dildän öbür dilä, uydurmaa. Onu, siz bilersiniz, nasıl çevirmää taa zor, ne kadar baştan yazmaa o peetleri. Onun için dä biraz dolaşıktı bu işlär. Dooru, dooru. Allahın yardımınnan söktük, çözdük bu işi, da çıktı bizä ilk kiyadımız. Gökün şafkı. Çıktıynan kiyadınız, ne soy duygular yaşadınız içinizdä? Sevinmelik mi, şaşmak mı? Ne duygular vardı içinizdä sizin? Elbetki, sevinmelik vardı, ama bu kiyat gagauz dilindä, ani hem rusça, gagauz dilindä, rusça, iki dildä o çıktı. Gökün şafkı ilk kiyadımız İvan Milevnin. O kiyat bendä diildi ilk. Gagauz dilindä ilk kiyadım, o da birlikteydi, ama Rusiyada taa ilerdän çıktıydı benim almanah, Nasledie vardı. Orada bän maasuz bu iş için gittim Moskvaya, orada oldu büük prezentaţiya. Mariya Romanova oraya gelmişti. Rus dilindä çıktı. Rus dilindä, rus dilindä almanah, o bütün rus dünnäsindän poetlär orada seçildi. Da oraya girdi, bän dokuz peedim o almanah, toplum. Pek gözäl, pek paalı bir iş. Da benim anam da geçindiydi yaşamaktan, da onun hatırı için benim kızkardaşlarım Rusiyada yaşêêr. Kızkardaşım hem kakum büük, iki, biz üçüz aylemizdä. Üç uşaktık. Onnar yardımcı oldular beni çıkartmaa, ani finans tarafından. Da biz mamunun hatırı için çıkardık, yaptık bu işi, bu proekti tamannadık. Da pek gözäl oldu, çıktı başa da. Onnar sora yardım ettilär bana Moskvada. İlk kerä gittiydim Moskvaya aslında. Da bölä büük, büük, büük uurlara, sţenalara çıktım. Zor mu bölä uurda kiyatları bulmaa, finans deerim? Bilerim, ani Moldovada kiyat tiparlamak pek paalı bir iş. Onuştan bizdä halizdän var çok talantlı yazıcılar, çok talantlı peetçilär, ama finans tarafında problemalar yaşadıkları için biraz bu uurda kolaylıkları yok kiyat çıkarmaa. Bu uurda kim yardımcı oldu sizä? Dooru, bu herkez beki bir şeylär yazêr, ama, nicä deerlär, annadınız siz, nereyi yazêrlar? Masa için. Ama te bu stadiya etişmää deyni hep bir şeylär etişmeer. A hem dä büük bir, nicä, köstek deerlär, bu para, finans tarafı. O en büük köstek. İnsan hazırlasa da herbir iş, açan çakılêr bu işä, durgunêr. Neçin ani hepsinin yok ölä finans durumu. Hem dä dooru sölediniz, pek paalı Moldovada. Özellikle çıkarmaa bir toplum, diil ölä uyduruk bir şey, incecik ölä, ama gözäl, demäk, te bölä olsun. Kalın kaplı. Kalın kaplı, gözäl olsun. Boyalı, renkli. Renkli, boyalı, o tutêr biraz para. O üzdän dä yardım isteerdik, danışırdık bizim öndercilerä Gagauziyanın. Sora vardı benim dostlarım. Burada az kim karıştı, ama taa çok kim ani kazançta dostlarımız, onnar yardımcı oldu. Nicä deerlär, damna-damna göl olarmış. Damna-damna, ölä dä oldu. Bizim bu iş ölä dä oldu. Göl, damnaya-damnaya göl oldu da bulundu para da. Redakţiyalarda geçirildi, basıldı da çıktı üzä. Şükür, var. Büünän büün var. Onnar herbir, bütün Gagauziyada herbir bibliotekalarda, muzeylerdä var nicä bulunsun. Baksın, açsın, insana okusunnar. Sölediniz, ani kolledctä üürenmişsiniz. Bu uurda bir iki laf var nicä söläsiniz. Angı zanaatı üürendiniz hem o yoldan gittiniz mi yaşamanızda hiç? Saa ol, bu soruyu bän beklärdim, bu soruşu. Neçin ani kolledctä üürendim muzıka tarafından. Akordeon halis benim, muzıka okulunu bän tamannadım, başardım. Pek islää bän başardıydım onu. Kolledcä bän girdim ekzamen vermedään. O siirek kim vardı. Üüsek uurda not alannardı. Evet, öleydi. Da o zaman hiç ekzamen bilä vermedim. Ölä girdim. Sade rusça nesä orada vermiştim, собеседование bir şey. Da o zaman düştüydüm. Da pek, pek beenärdim bu işi. Valeriy Födoroviç benim, raametli oldu o. Timofey. O raametli oldu. Şindi onun çocuu Dmitriy demäk. Dmitriy Valeryeviç. Evet. Dmitriy Valeryeviç. Dmitriy Valeryeviç. Kaç yıl geçti. Komrat muzıka okulun o şindi öndercisi. Orada önderci. Da, te onun çocuu. Bitirdiniz kolledci, o bu uurda muzıka yolundan gittiniz mi? Muzıka uurundan kısmet olmadı mı? Pek gitmedim. Kazanca başladım gitmää, Türkiyeyä gittim. Orada beş-altı yıl çalıştım. Ondan sora evä geldim. Mikrobus, mikroavtobus bir almıştım. Başladık biznes. Nicä genç kana hep bakarsın para tarafına, para tarafına bakarsın. Bu, nicä deerlär, yaradıcı tarafı kalêr bir tarafa, yaratmak tarafı. Allahın yardımınnan savaştık, ama muzıka tarafı bän pek sevärdim. Pek bırakmadım bu işleri. Ama büün akordeonu elinizä alêrsınız mı? Var mı ölä avşamnar, ani bölä canınıza istediynän çalarsınız bir hava, bir şey? Pek siirek olêr, pek siirek. O da bilmeerim, yılda bir kerä beki olêr. Kızım beki istedii zaman ya da Ama özlersiniz mi instrumentinizi? Parmaklarımda kalmış. Bir şeylär aldıı zaman hemen parmaklar hatırlêrlar, ölä geler aklına, kendileri oynêr. Ama canınız ölä isteer mi ara-sıra almaa akordeonu da oynamaa? Osa suuldunuz mu artık? Suulmaa beki suulmadım, ama instrument, akordeon da biraz yufka durumda. Şindi olsaydı ii durumda, biraz var gancı, var problemması. Onun için dä olduynan bir islää instrument, bir eni bir şey var nicä ondan kullanmaa da, oynamaa da. Sora gittiniz Türkiyeyä, geldiniz, döndünüz, iş başladınız. Eşinizä karşı geldiniz ne zaman, ne zaman aylä kurdunuz? 2005-tä. Artık Türkiyedän döndüktän mi sora? 2008-dä. Türkiyedän döndüktän sora 25, 28 yaşındaydım. Ne soy sevginiz kabletti bu sizin zanaatınıza, sevgi literaturaya, yazmaya, ne türlü o bakêr bu işlerä? Bän açan biz onunnan buluşardık, bän hep her gün ona şiir yazardım. Eni şiir. O artık alıştı, sınaştı bu işä da normal bakardı bu işlerä. Romantika büüktü sizdä o zaman. Çok büük romantika. Biz nicä başladık buluşmaa, beş ayın içindä Hep şiir, evlendik. Bölä bir ayırı bir kiyat. Hep şiir, her gün şiir. Avşam sabaa şiir. O zaman yardımcı kanat olêr sizä o bu uurda, çünkü O nece bir elham bana verer bölä her gün. Kızınız var, kızınıza okêrsınız mı şiirlerinizi? Ne türlü o bakêr bu işlär? Demeer mi, boba, sän yok ne yapasın, şiir yazêrsın? O saatte deer, ani oku bana bir şey eni şiirlerindän. Benim kızım şimdi üç dili kullanêr: rusça, gagauzça hem moldovanca biler. Ne helal. Gagauz dilindä dä benim şiirlerimi okuyêr, katılêr programalara, var GRT-dä programada gitmiştik, orada annattıydı şiirlerimi. Sever bu işi, var onda da bu talant belli. Kimserä ölä ufak-tefek bir şeylär kendindän yazêr. O zaman gurur duyêr sizinnän. Pek, pek. O bir ii bir iş, islää bir iş. Adımnêr. Demek ki bu damardan kaptı, bobasının ardından adımnêr. Bu da pek önemli, ani sizin zanaatınızı ilerlesin gelecek evlat boylar. Çünkü bu ii bir Seçerseydi, bän sevinerim bu işä. Ii bir kalite insanda, ani yazmaa ya da çalmaa türkü. Muzıka tarafından var mı bölä sevgisi? Var. O da var. O zaman bütün komplekt geçmiş. Fleytada oynar bizim kız. Bän akordeonda, o fleyta. Alizinden Vulkaneş anılêr fleyta muzıkantlarında. Bu yılda o bitirer, başarêr o muzıka okulunu Vulkaneştä, sora bakarız. Belki başka instrumentä geçecek. Teklif edeyim sizi, varsaydı kolaylık, bölä bir şiir okarsınız, belki sevgili şiirlerinizdän birisini. Muzıka için taa bitirmedik. Muzıkayı bän büün muzıka tarafından baalıyım muzıkaylan, neçin bän yazêrım türkü. Türkü yazêrım, benim peetlerimä yazılêr türkülär. Benim var bir ii türkücüyka Rusiyada, Svetlana Malova. Belki var duydunuz onun adını. Onunnan beraber dostluk kurêrız, hem dä kolega, bän yazêrım tekstleri, lafları, o muzıkasını yazêr da çıkarêrız üzä türkü. O zaman muzıka yolundan uzaa gitmemişsiniz. Gitmedim. Büündän büün 35 türküdän zeedä yaptık beraber dä, çıkarttık. Rusça, rus dilindä, ama gagauz dilindä dä var benim türkülerim. Filev İlya İliç yazêr muzıkayı. Ara-sıra bölä teklif geler bana, açan lääzım. Taa çok patriotika tarafından burada Gagauziyada yazılêr türkülär. Onnarı yazêrsınız sade... Valkaneş gimnini yazdıydım. O teklif geldiydi Kalçu Georgiy İvanoviçtän. O teklif etmişti bu işi dä. O var, büün var, pek gözäl. Onu Gennadiy Mitiş hem dä Marina Kararadiş yazdılar. Kişinövda studiyada onu çalmıştılar. O büündän-büün var, ama bölä ofiţial uurunda kabledilmedi. Ne isteerlär, ne uzaldêrlar bu işi. Kaç yıl oldu? Beş mi, altı mı yıl yazıldı bu türkü? Bu işlär zor biraz. Bu işlerä girmeyelim. Girmeyelim, politikaya başlarız. Girmeyelim bu işlerä. Taa islää biz bölä bir yaradıcılık yolu için lafedelim. Tamam. Muzıka için şindi biz ötää dooru genä lafedecez, ama artık bän sizä teklifimi söledim. Bir şiirinizi bizä okuyun, ötää dooru biz mutlaka şindi sizin eni proektiniz için muzıka tarafından genä lafedecez. Bän isteerim gagauz dilindä okumaa, ki ölä bir peet, angısını kimsey taa duymadı. O bir prezentaţiya olacek. Bu sabaa onun redakţiyasını bitirdim. Onun bir premyerası olacek, prezentaţiyası. Uyan halkım. Dedik, bu patriotika teması. Bän sanêrım, sizä dä bu bir yakın tema, yakın konu. Buyurunuz, sesleyiniz. Uyan halkım. Bän gezerim serbest hem açık bu gözäl gagauz erindä. Kobucan sırtları büün yanık, ama var umudum gelecää. Bol lüzgär havası doldurêr içimi, kanımı tuşturêr, güneşin okları ısıdêr kalbimi, gök yolu büün açêr. Bän duyêrım, çok zor vakıtlar, etişti kär bıçak taa kemää. Hiç annamêêrsın, kim kafadar büün sana, ama kim diil iilää. Vatanım satılêr büün, yazık, bir-iki yalabık kuruşa. Ne yazık, halkımız büün daanık, tepedän tez kayêr o aşaa. Uyansana, halkım, bitecez, kalkalım, kızışsın canımız, tez birleşin, kuvet Allahta, salt inan, var yardım göklerdän. Ne gözäl, ne hilal, ne gözäl yazmışınız. Halizdän dä tam bizim büünkü durumumuzu bölä gözäl açıklamışınız. Üreemdä ne var, onu yazdırdım bu filan. Zor vakıtlara biz etiştik. Pek zor. Var kalsa Gagauziyanın zor ikinci bir dalgası geldi. Bir zor dalga 90-cı yıllarda da, şindi genä biz zorlaa etişeriz. Sanêrım, ani Allahın yardımınnan atlatacez bu zorlukları. Bir umut var Allaha, başka bän bilmeerim. Hem bizim öndercilerin esabına, elbetki. Onnar da Allahın elindä. Ona da bir büük umut duyêrız ki, esapçasına bu işä yaklaştıklar da durumnarı bizim Gagauziyada çözeceklär. Patriotika için biraz sora lafedecez. Geçelim, dönelim sizin yaradıcılık yolunuza. Bilerim, ani şindi siz hazırlêêrsınız bir gözäl bir kiyat. Muzıka tarafından neredä olacek hem peetlär, hem notalar, hem gözäl resimnär, angıları artık hazır. Bence, demäli, yarı yolu geçtiniz, bekim dä taa çok yolunuzun geçtiniz. Bu kabı bölä olacek, renkli, gözäl. Ne kiyadı bu, ne türlü muzıkalar, ne türlü türkülär burada olacek? Ne türlü mü? Bunnar olacek uşaklar için. Bu maasuz bir proekt, ani uşaklar için, ölä bir orta boy. Deyelim, dokuz, 15, 5-6 yaşından 10, 12, 13 yaşına. Neçin mi, neçin ani bu uurda pek az var. Bizim Gagauziyada, bilmeerim, var mı bilä, yok mu? Ani olsun hem notalar, hem iki dildä olsun. Bir dä fikir var karaokedä yapmaa onnarı. Olsun, ani QR kod olduynan hemen telefonu geçsin sayfaya, internet sayfaya da orada çalmaa, minusovka olsun. Yani, siz annadınız beni. Ne uurda bu düşünmeklär. Allahın yardımından sanêrım, ani tamamnayacez bu işi. Ne temaları bu türkülerdä siz açıklêêrsınız? Bu tabiat teması. Sanêrım, ani hepsinä yakın bu tema. Hem dä baalı bizim özelliklerlän, Bucaklan. O zaman okullara deyni uygun olacek bu kiyat. Uygun olacek. Çok uygun. Neetlenersiniz mi sora bu kiyadı okullara daatmaa, ani Bizim neetimiz bu. Bunun için dä başladık biz. Neyä biz başladaceydık bu işi? Uşaklara fayda olsun. Bu kadar gözäl, renkli resimnerinizi kim çizdi? Bizim yardımcılarımız var. Çadırdan Natalya Vornikova, ona danıştık. O yardım etti. Danıştıydık birkaçına daa burada, Komratta. Ama ortaya olaylar çıktı. Deçev, duydunuz belki, olmuştu, onun yanmıştı. Yangın çıkmıştı. Da, yazık, adamın başka problemleriydi. Demek o. Kısmetmiş. Kısmet Natalyanınmış. Demek ki o zaman ona danıştık, o yaptı. Pek renkli. O güzel çıkardı. Şimdi muzıkanın avtorları kim olacek bu kiyatta? Muzıkayı burada komratlı bir insan yazdı. Natalya Popoviç. O ilk denemekleri belki deyelim bu uurda. Nasıl? Onun var üürenmiş insan. Neagu, Ştefan Neagu bitirmiş Kişinövda, sora Belţtä bitirdi. Muzıka uurunda maasuz var onun üürenmişlii. Zanaatı. Zanaatı. Ali zanaatı o pedkollecdä bizdä götürürdü burada. Bilmeerim. 92-dän 98-ä kadar çalışmış. Laflar sizin. Laflar benim. Şimdi ne zaman neetlenersiniz bu kiyadı üzä çıkarmaa, dünneyä göstermää? Teşin redakţiyasını geçireriz. Taa bir, belki iki redakţiya geçecek. Onnarı sora basmaa lääzım. Şimdi gösterecäm sizä, ani taa annaşılsın. Onnar, bak, hep redakţiyası gibi. Ekleriz. İki vardı, taa birär ekledik. O lääzım, bu lääzım. Düşüneriz, nasıl taa islää olsun, taa uygun. Onun da Orada notaları. Hem rus dilindä türkülär olacek, hem gagauz dilindä. Notaları da var. Rus dilindä dä, gagauz dilindä dä. Onun için biraz dolaşık bu iş. Biraz zor. Kaç türkü neetlenersiniz olsun o kiyatta? 12 türkü olacek gagauz dilindä, 12 dä rus dilindä. 24 türkü. 24 türkü toplam. Hep bir temada, ama tam çeviri. Bir temada çeviri. Çeviri olarak olacek. İslää gözäl, gözäl. Bu bizim özelliimiz. İki dildä yazmaa. Neçin bizim burası hepsi rusça lafedän hem gagauz dilindä geliştirmää deyni. Rusu bildiinän biraz taa kolay gençlerä dä gagauzça bilmää. Redaktorluk işini kim yapêr? Redaktor İvan Nikolaeviç Miliv redaktor. Benim bunnar hepsi peetlerim. Tekstler bu türkülerä, a o yardımcı olêr redakţiya tarafından bana. O da büük iş. O da büük, tabii. Sizä kolay gelsin deyim, sanêrım, ani tezlää biz bu kiyadı görecez. Savaşêrız, işleriz bu uurda. Mutlaka kullanacez onu okullarda, sanêrım, okullara deyni olacek büük yardım, çünkü siz dooru dediniz, ani bu taraftan biraz zayıflık var bizdä, ani türkülär gagauz dilindä olsun uşaklara deyni ya da artık yavaş-yavaş iş gider, jurnallar çıkêr, ama genä dä etmeer, onuştan bu olacek bir enilik bu uurda. Yok nicä lafetmeyim sizinnän gagauz dilin problemaları için, ama çekecäm bölä bir soruştan. Bän kendim Vulkaneş dolayından, bilersiniz, Çeşmäküüdän, onuştan pek pek islää bilerim bu dil problemasını, angısı herzaman taa 90-cı yıllardan peydalandı Vulkaneştä. Gençleri başladılar taa 90-cı yıllardan üüretmää rus dilinä. Kendiniz dä sölediniz, ani Vulkaneştä pek rus dili ileri gitti. Çoktandan. Büük kasabalarda. İlkin kasabalardan başladı. Sizin bakışınıza görä, nedän bölä oldu? Nedän kasabalar başladılar bölä kendilerini rusçaya döndürmää? Bu sebeptän dä geerdän küülär dä bu kasabaların uuruna etişmäk için onnar da başladı rusça lafetmää. Onnar izlär ardım. Büünkü gündä göreriz, neyä etiştik, artık etiştik ona, ani pek siirek kim uşaklardan lafeder küülerdä dä gagauz dilindä. Bän artık susêrım bu kasabalar için. Ne deyim, bunnar yazık, güceneriz bu işä, neçin ani göreriz, ani durum yufka. Demeyelim, ani tam kötü. Prost. Ama ii dä diil. İi dä diil. İi dä diil. Düşüneriz, ani ne var nicä yapmaa bu uurda, ani devreştirmää bu işi. Ölü noktada, da deyelim, ölü noktada diil dä, kıpırdansın. Taa hızlı gitsin bu işlär. Siz evdä kızınızlan angı dildä lafedersiniz? Biz lafederiz gagauzça da, rusça da. İki dilindä lafederiz. O sizinnän angı dildä lafeder? O mamusunnan rusça, benimnän gagauzça. İki dilä kullanêr, iki dilä kullanêr. Bän taa çok gagauzça, beki onunnan konuşêrım, savaşêrım lafetmää, nu, mamusun taa rusça. Ama problema olmêêr dildä, diil mi? Bän istämeerim gagauz dilindä lafetmää. Yok, yok, bunda ne yok. Ne soy bu sevgi kızınıza geçirä bildiniz? Elbetki, bu bir ii örnek, açan bir ayledä iki dil birdän kullanılêr, iki dildä dä uşak lafeder, artık ona deyni bu uurda problema yok. O zaman, ancak, demäli, başkası da bölä var nicä yapsın. Ne türlü bu sevgi kızınıza verdiniz? Küçüktän lafettik. Pek kolay. Lafettiynän küçüktän uşak sever o dili, yapışêr ona. O da onun canına yapışêr o dil. Sora kullanêr büüdükçä. Pek çoyu analar korkêrlar, te o uşaklara olacek zor, iki dil, ne soy enseyecek. Sizin bakışınıza görä, uşaklara zor mu iki dildä birdän üürenmää? Hiç diil zor. Bencä hiç diil zor. Sadecä lääzım lafetmää uşaklan. O kadar. Vulkaneştä. Hiç sıkılmamaa bu iştän, bän sanêrım. Vulkaneştä var mı ölä örneklär, ölä aylelär, angılar büün enidän başlêêrlar gagauzça lafetmää evdä, osaydı artık kalmadı mı? Hiç bilmeerim da, var mı, yok mu? Aranızda, bekim, dostlarınızda, aranızda var mı, kim lafeder, osaydı hepsi rusça mı? Neredä baksan, hepsi rusça. Hepsi rusça başlêêr uşaklardan. Sora sadiklerdä uşaklar biraz başlêêrlar karşılaşmaa gagauz dilinnän, sora şkolalarda, eer rus şkolasına gidersin. Bizdä var moldovan şkolası da. Eterli mi acaba bu kadar, nelär yapılêr, o uşak başçasında, okulda gagauz dersleri var? Eterli mi bu dil için? Osaydı biraz az mı bu? Şindi deyelim, ani hiçbir şey yapılmêêr, yapılêr. Alesinnän çok iş yapılêr. Yapılêr. Bilim tarafından, üüredicilär tarafından çok iş yapılêr. Hazırlanêr, kiyatlar da var. Ama sonuç, sözlüklär dä var. Ama aslında şindi alalım, ani konuşêrlar mı, lafederlär mi çocuklar, uşaklar, osa lafetmeerlär mi? Okullarda çıktıı zaman gagauz derslerinden, gagauz lafetmeerlär. Biri-birinnän rusça lafeder uşaklar. Ne probleması var şindi bunda? Bilmeerim. Artık moda mı, moda artık demäk ki bu işä. Ani rusça lafetmäk. Gagauzça biraz sıkılêr uşaklar lafetmää. Bölä giderseydi, bölä işlär giderseydi, sizin bakışınıza görä, ne uura biz etişeriz? Neä biz etişeriz? Neä etişeriz? Ruslaşacez. Ne olacek? Gagauzçamız bitecek, yavaş-yavaş, 20-30 yıl geçti aradan, hiç gagauzça lafedän kalmayacek. Benim hep aklıma geler, ani söleerlär ki istoriyada hep var bölä dalgalar. Bir dalga, sora geler ikinci dalga, sora üçüncü dalga. İlk dalga Bulgaristanda kaldı, gagauzlar artık bulgar oldular. Kaybettik onnarı. Kaybettik onnarı. Şindi ikinci dalgaya biz düştük. Açan yavaş-yavaş biz dä burada kaybeleriz. Artık sade pasportlarımızda yazılı olacek gagauz, ama fakt olarak yazık ki, ani gagauzluumuz sade dokumentlerdä kalacek. Bu çok bir prost bir iş. Korkêrım, ani bu gözäl yaratmalarınızı, bu gözäl türkülerinizi olmayacek kim çalsın. Olacek kim çalsın, ama olmayacek kim annayacek onnarı. Bu bir problema. Onuştan sanêrım, ani sizin bakışınıza görä ne lääzım yapılsın, taa ani bu problemayı çözmää, makar ki erindän oynatmaa. Annêêrım, ani çözmää o kadar kolay diil bu işi. Ama oynatmaa erindän dä diiştirmää anaların, burada problema sade analarda-babalarda. Bu kadar. Diiştirmää kafada bu sistemayı. Artık bilmeerim, ne lääzım yapmaa. Finans tarafından mı yardım etmää bu aylelerä? Artık işte o uura açan lääzım ödemää. Demäk ki öndericilär dä lääzım düşünsün dä, nasılsa premiya mı, bilmeerim artık, nicä stimul bir şeylär çıkartmaa lääzım bu ayleler için, ani biri-birinden, biri-birinden olsun, onnarın taa debreşsin ondan ürekleri, ani gagauzça lafetsin o uşaklar. Bilmeerim, ne taa lääzım çıkartmaa. Kiyatlar basılêr, yavaş-yavaş çizgi filmlär çıkarılêr. Gagauz filmi var, Dünürcülük çıktı gagauz dilindä. Artık türlü sferada işlär yapılêr. Yavaş-yavaş gider, nasıl kök salınêr bu herbir tarafa. Benim her kerä geler aklıma çıfıtlar. Çıfıt dili, yaudi dili sade çıfıtlar kullanêr. Bütün dünnedä. Başka kimsey kullanmêêr. Ama bana kalsa, bu dünnedä pek az çıfıt angıları bilmeer kendi ana dilini. Makar ki, ani o dil sade İzraildä kullanılêr. Hem aralarında. Bizdä hep arêêrlar o dili, angısınnan sän yurt dışına var nicä gidäsin, sınır dışına var nicä gidäsin dä orada para kazanasın. Onuştan gagauz dilini sevmeerlär ki, onnan yok neredä para kazanasın. Şindi bakarak çıfıtlara, o bir örnek, bir ii bir örnek bizä. Stereotip var bir laf. Tamam da, ama bu şindi bir ii bir örnek. O dil sade onnarın dili, onnar arasında kullanılan dil. Ama onnar onu ölä uurundan kaldırdılar o uura, angısını anca demää, ani o yaudi, angısı biler kendi ana dilini, o bir statusta bulunan bir yaudi sayılêr. Ölä mi? Ölä. Nedän biz bu yoldan gitmeeriz? Nedän biz bu stereotipi kendimizä geçirmeeriz? Neçinki deyelim, ani büünkü gündä İzrail o çoyu uurlarda hep ilerdä, bakmayarak, ani onnarın dili diil rus dili, diil ingliz dili, ama yaudi dili. Toprakları da taa yufka, ne kadar bizdä, ama ekonomika tarafından 100 katına taa üüsek bizdän. Neyä geler bu iş? Bu bir büük bir bilmeyci, bana kalsa, bizä deyni. Ama bu bir büük bir gözäl bir örnek, angısını var nasıl biz dä kullanalım. Var nasıl alalım örnek onnardan, dooru. O zaman özel bir politika lääzım, o laf, dil politikası lääzım olsun bu uurda. Sanêrım, ani öndercilerin tarafından başlasın bu iş. Onnarlan lääzım başlasın konuşmaa, lafetmää gagauz dilindä. Başkandan başla, halk topluşundan başla. Sora herbir uurdan aşaa dooru, aşaa dooru. Hepsicii lääzım kendi yaşamasından, kendi üstündän örnek göstersin bu uurda. Dil uurunda. Ver Allahım, ama o zaman bir moda çıkacek beki. Da biri-birindän insannar debreşeceklär dä başlayaceklar gagauz dilindä taa çok, taa çok, taa çok konuşmaa. Beki, beki işitsinnär bizim bu laflarımızı. İki taraftan, deyelim, iki taraftan da aşaadan gitsin, küçüktän başlasın, hem yukardan. Nasıl olsa bizim boy insannar az çok biler gagauzça. 80, 90-dan taa büükleri, 90-ıncı duumasından taa büükleri, onnar az çok biler. Ama kim, ani artık 2000-dän sora, 2010-dan duumuş, onnar biraz zayıf bu uurda. Dooru, dooru, bän sizinnän kayılım. Georgiy, saa olunuz, büün bölä gözäl biz buluşmak, bizdä bir buluşmak oldu. Gözäl biz sizinnän bir lafettik, gözäl proektlarınızı duyduk, işittik, kiyatlarınızı gördük. Çok gözäl işlär yapêrsınız. Programanın sonuna etiştik. Bizim bölä bir adetimiz dä var. Bir peet taa okuyayım sizä. Az peet okudum. Bir peet sadece okudum. Ama gözäl peetti. Bu peet yaktı içimizi, çünkü zor durum, bölä bir zor durumu açıkladınız. Sanêrım, ani hepsi sizin istedii maanayı ne koydunuz oraya annadılar. O zaman okuyun bizä taa bir peet, sora biz geçeriz bizim son bölümümüzä. Marsel Prustun soruş listelerindän soruşlar soracam. Bir dua okuyacam sizä. Peet dua. Koru, Saabi. Dua ederim, gökteki Bobam, bizä paalı lafınnan açılasın. Çok var uşakların kayıp olan, ii yoluna isterim doorudasın. Getir Sän hepsini büün kapuna, taştır kalbimizi yalpak sevginnän, topla, Yaradıcı, hep yanına. Koru, Saabi, kurtar kaavi elinnän. Birlik, raatlık ver bulalım Sendä. Gerçek sevinelim baalantımızlan. Yardım et, Saabimiz, yorgun erdä izmet etmää Sana hoş canımızlan. Gözäl, ne gözäl. Helal sizä, ani bölä gözäl lafları dökersiniz peetlerä dä bizim dä var şansımız bölä gözäl lafları okumaa. Şükür Allaha. O verer ilham. Sabaalän kalkêrım, dua ederim, Allah verer bölä peetleri. 5 dakika, 10 dakikanın içindä hazır peet. Bu talant, buna deerlär talant. Talant, çünkü kendim bilerim, ani o kadar kolay peetlär içindän çıkmêêr. Geçelim bizim son bölümümüzä. Marsel Prustun soruşların listesindän bir-iki soruş sorayım sizä. Ya, bu soruşlar, sanêrım, ani siz artık bizim programamızda işittiniz, ama yokunca onnarı sizä sormayım, bizä pek meraklı, ne türlü siz onnara cuvap vereceniz. Georgiy, insanda ne en çok seversiniz? Dooruluk. Dooruluk hem Allaha sevgi. Açıklık. Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz? Yok, nicä, herbir işi prost edecäm. Allah deer, siz prost edersiniz, bän dä sizi prost edecäm. O üzdän benim yok kararım prost etmää. En sevdii imeeniz hem içmeeniz? Herbir iş beenerim. Sarma olsun, onu beenerim. Bulgur beenerim. Kavurma ara-sıra, sıcak kavurma, suuk kavurma. Bölä turşu severim ara-sıra. Bizim gözäl gagauz yemeklerini severim. Gözlemä. İçki tarafından? İçki tarafından, alkolsüz içkilär, hepsini. Oşav. Oşav. Onnarı taman kullanêrız. Sizä deyni kısmet nedir? Kısmet o, Açan senin yaşamanda var bir garmoniya. Herbir uurda var garmoniya. Var aylendä dä annaşmak, var ruh tarafından annaşmak, inan var senin içindä Allaha, hem dä annêêrsın, ani boşuna yaşamêêrsın bu dünnedä. Fayda getirersin birinä. O zaman sanêrım, ani sen kısmetli insansın. Siz kısmetliysiniz mi? Sanêrım, ani kısmetliyim. Hem son soruşum sizä deyni: Allah nedir ya da kimdir? Bän beklerdim bu lafı, bu soruşu. Allah o bir yaradıcı, bütün dünnenin, universin yaradıcısı. O pek büük, pek güçlü, pek kaavi. Ama uzak deyelim bizdän. Biz ölä annêêrız, insan ölä annêêr. Ama aslında Allah pek yakın. Herbir insana, herbir kişiyä o pek yakın. O, nicä deerlär, yakın durêr kalbinä, düver kapunu, kalbinin kapusunda deer: Georgiy, aç, bän girecäm. Bän isteerim senin kalbindä yaşamaa, senin canında yaşamaa. O zaman açan biz açêrız ona kapuyu, o pek yakın bizä. O bizim içimizdä, o bizä verer ölä bir kolaylıklar, ani onu bilmedän insan hiç aklına bilä gelmeer, nelär varınca olsun onun yaşamasında, açan onun yaşamasında var Allah. O pek büük işlär. O, nicä deerlär, şaşılacak işlär olêr. Te bän sanêrım, ani Allah olmasaydı benim yaşamımda, bän bu uurlara hiç etişmäzdim. Bu hepsi onun hem onun aşırısı oldu. Dualar aşırısı oldu. Şindi dä te dua ederiz, Allah baaşlar. Bunu kalktım bu sabaa, bitirdim, tamamnadım redakţiyasını. Neredän bu fikirlär geldi? Dua ettim, Allah verdi, baaşladı bana bu şiirleri, bu redakţiyaları. Ama kendi kafandan başlasan bunnarı yapmaa, ayna beki sürtecek. Ama bilä kolay olêr. Gözäl, gözäl, ani içinizdä var inan. Allah benim için hepsi, herşey. İçinizdä var inan, bu pek önemli. İnan herzaman insana deyni. Onsuz yok nasıl, hiç yürümää bilä, bir adım bilä yapmêêrım. Neçin bilerim, ani inansız büünkü gündä onun elindä hepsi. Bütün dünnä onun elindä, benim dä yaşamam, benim yakın olannarın da yaşaması onun elindä. Saa olunuz, Georgiy. Şükür Allaha. Saa olunuz. Ani bakmadınız zaametinizä, geldiniz, büün programamızda pay aldınız, sizi taa yakından tanıdık, taa yakından bölä derin fikirleri sizdän duyduk. Sanêrım, ani büün siiredicilerimiz dä beendilär bizim programamızı. Sanêrım, sizin fikirleriniz yakın oldular onnarın cannarına. Sizä dä kolay gelsin işinizdä. Umutlanêrım ki, tezdä, tezdä biz, nasıl dedim temincä dä, görecez bu kiyadı elimizdä. Allah yardımcı olêr. Sanêrım, ani kişilär dä bulunacek, finans tarafından da yardımnar olacek. Danışacez, gagauz dilinä var, özel bir kanon çıkarıldı. Gelişme, gelişme, nasıl, gagauz dilini geliştirmäk için. Geliştirmäk için. Da, var bu kanon. Sanêrım, o kanona görä, beki bizim dä bu kiyat gelecek dä yardımcı olaceklar. Bir kısmı, beki hepsi diil, ama beki yarısını makar da çıkacek üzä. Neçin ani plannêêrız, ani olsun en azından bir 500 egzemplär ya da 1000. Neçin ani uşaklara deyni lääzım taa çok olsun. Şindi küçük, biz taa ilerdän 300 çıkardırdık. Ama bunu, bu renkli uşaklar için sanêrız, ani taa zeedä olsun. Taa zeedä olsun. Herbir ayleyä nasıl olsa düşsün. Saa olunuz. Saa olun, siz dä saa olunuz. Saygılı siiredicilär, saa olunuz, ani büün bizimnän. İsteerim notalamaa, büün musaafirliktä bizdäydi Vulkaneştän peetçi Georgiy Topal, angısı büün bizi tanıştırdı kendi zanaatınnan, kendi yaradıcılık yolunnan. Sanêrım, ani siz büün beendiniz bizim programmamızı. Sizä kalın saalıcaklan. Çok saa olun.